ꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓝꓳꓹ ꓜꓯ ꓢꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓚ ꓢꓳ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐ ꓑ ꓒ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓗꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓓꓽ ꓯ ꓓꓯ꓾ ꓓꓽ ꓰ ꓓꓰ꓾ ꓓꓽ ꓱ ꓓꓱ꓾ ꓓꓽ ꓲ ꓓꓲ꓾ ꓓꓽ ꓳ ꓓꓳ꓾ ꓓꓽ ꓴ ꓓꓴ꓾ ꓓꓽ ꓵ ꓓꓵ꓾ ꓓꓽ ꓶ ꓓꓶ꓾ ꓓꓽ ꓶ ꓓꓶ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓚꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓔ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓳ ꓡꓯ꓾ ꓓꓽ ꓯ ꓓꓯ꓾ ꓓꓽ ꓰ ꓓꓰ꓾ ꓓꓽ ꓱ ꓓꓱ꓾ ꓓꓽ ꓲ ꓓꓲ꓾ ꓓꓽ ꓳ ꓓꓳ꓾ ꓓꓽ ꓴ ꓓꓴ꓾ ꓓꓽ ꓵ ꓓꓵ꓾ ꓓꓽ ꓶ ꓓꓶ꓾ ꓓꓽ ꓶ ꓓꓶ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓚꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓚꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓙꓬ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓓꓯ ꓓꓽ ꓯ ꓓꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓥ꓿ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓙꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓘꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓰꓽ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓓꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓯ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓙꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓯ ꓙꓱ꓾ ꓓꓽ ꓰ ꓓꓰ꓾ ꓓꓰ ꓟꓲ꓾ ꓓꓽ ꓱ ꓓꓱ꓾ ꓶꓼ ꓖꓪꓽ ꓓꓱ꓾ ꓓꓽ ꓲ ꓓꓲ꓾ ꓐꓶꓽ ꓓꓲ꓾ ꓐꓶꓽ ꓓꓲ ꓡꓯꓸ ꓓꓲ꓾ ꓓꓽ ꓳꓹ ꓓꓳ꓾ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ꓾ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ꓾ ꓓꓽ ꓴ ꓓꓴ꓾ ꓠꓹ ꓓꓴ꓾ ꓓꓽ ꓵ ꓓꓵ꓾ ꓓꓵꓽ ꓡꓯ꓾ ꓓꓻ ꓶ ꓓꓶꓽ꓾ ꓓꓶꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓶ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓠꓸ ꓥ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓶꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓔ꓿ ꓓꓽ ꓶ ꓓꓶꓽ꓾ ꓠꓯ ꓓꓶꓽ ꓓꓶꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓡꓯ꓿ ꓔ ꓯ ꓔꓯ꓾ ꓔ ꓰ ꓔꓰ꓾ ꓔ ꓱ ꓔꓱ꓾ ꓔ ꓲ ꓔꓲ꓾ ꓔ ꓳ ꓔꓳ꓾ ꓔ ꓴ ꓔꓴ꓾ ꓔ ꓱ ꓔꓱ꓾ ꓔ ꓶ ꓔꓷ꓾ ꓔ ꓶ ꓔꓷ꓾ ꓔ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓽ꓾ ꓔ ꓯ ꓔꓯ꓾ ꓔ ꓰ ꓔꓰ꓾ ꓔ ꓱ ꓔꓱ꓾ ꓔ ꓲ ꓔꓲ꓾ ꓔ ꓳ ꓔꓳ꓾ ꓔ ꓴ ꓔꓴ꓾ ꓔ ꓱ ꓔꓱ꓾ ꓔ ꓶ ꓔꓷ꓾ ꓔ ꓶ ꓔꓷ꓾ ꓔ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓙꓬ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓔ ꓯ ꓔꓯ꓾ ꓔꓯ ꓚ ꓥ꓾ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓬ ꓑꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓔ ꓰ ꓔꓰ꓾ ꓔꓰ ꓔꓬ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓔꓰ ꓔꓬ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓔ ꓱ ꓔꓱ꓾ ꓔ ꓱ ꓔꓱ꓾ ꓔꓱ ꓟꓬꓸ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓱ ꓟꓬꓸ ꓐꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ꓿ ꓔ ꓲ ꓔꓲ꓾ ꓔꓲ ꓒꓴ꓾ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓒꓴ꓾ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓔꓲ ꓒꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓮꓽ ꓡꓴ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓡꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓞꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓣꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒꓴ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓒꓴ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓔꓲ ꓒꓴ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓲ ꓒꓴ꓾ ꓘꓶꓽ ꓫꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓮꓽ ꓡꓴ ꓥꓪꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲꓸ ꓔ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓔ ꓳ ꓔꓳ꓾ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ꓾ ꓔ ꓴ ꓔꓴ꓾ ꓔꓴ ꓡꓯ꓾ ꓔ ꓵ ꓔꓵ꓾ ꓔꓵꓹ ꓔ꓾ ꓔꓵꓹ ꓔ꓾ ꓔ ꓶ ꓔꓶ꓾ ꓔꓶ ꓜꓽ꓾ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓓꓳ꓾ ꓔ ꓶ ꓔꓶ꓾ ꓔꓶꓹ ꓔꓯ꓾ ꓔꓶꓹ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ꓾ ꓔꓶꓹ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓫꓴ ꓑꓮꓲ ꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ꓾ ꓔꓶꓹ ꓔꓯ꓾ ꓔ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ꓾ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓽ ꓯ ꓕꓯ꓾ ꓕꓽ ꓰ ꓕꓰ꓾ ꓕꓽ ꓱ ꓕꓱ꓾ ꓕꓽ ꓲ ꓕꓲ꓾ ꓕꓽ ꓳ ꓕꓳ꓾ ꓕꓽ ꓴ ꓕꓴ꓾ ꓕꓽ ꓵ ꓕꓵ꓾ ꓕꓽ ꓶ ꓕꓶ꓾ ꓕꓽ ꓶ ꓕꓶ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ꓾ ꓕꓽ ꓯ ꓕꓯ꓾ ꓕꓽ ꓰ ꓕꓰ꓾ ꓕꓽ ꓱ ꓕꓱ꓾ ꓕꓽ ꓲ ꓕꓲ꓾ ꓕꓽ ꓳ ꓕꓳ꓾ ꓕꓽ ꓴ ꓕꓴ꓾ ꓕꓽ ꓵ ꓕꓵ꓾ ꓕꓽ ꓶ ꓕꓶ꓾ ꓕꓽ ꓶ ꓕꓶ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚꓳꓹ ꓜꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓽ ꓯ ꓕꓯ꓾ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ꓾ ꓕꓽ ꓰ ꓕꓰ꓾ ꓕꓰ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓰ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓰ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓕꓰ ꓡꓰꓳ꓿ ꓫꓳꓸ ꓓꓪ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ꓾ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓱ ꓕꓱ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ꓾ ꓕꓽ ꓲ ꓕꓲ꓾ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓽ ꓳ ꓕꓳ꓾ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓳ ꓠ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓽ ꓴ ꓕꓴ ꓪ ꓕꓴ꓾ ꓕꓽ ꓵ ꓕꓵ꓾ ꓕꓵꓼ ꓪ꓾ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓐꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓚꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓟꓬ ꓚꓬ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓐ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓐꓳ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓙ ꓡ ꓥ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓵꓼ ꓪ꓿ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓳꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓐ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓙ꓿ ꓕꓽ ꓶ ꓕꓶ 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 ꓮ ꓡꓲ ꓕꓽ ꓶ ꓕꓶ ꓕꓱ ꓕꓶ ꓕꓱ ꓕꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓶ ꓕꓱ ꓕꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓜꓴ ꓖꓳ ꓜꓴ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓕꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓙ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓖꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓜꓲꓼ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓶ ꓕꓱ ꓕꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓚꓲ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓥꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓑꓳ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓵ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲꓻ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿